Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, đơ̆ng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm Seven Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tam đei lah sơ̆ ih 'măn đĭ jơhngơ̆m pơm tơdrong 'lơ̆ng, mă lei đei pơdê klai gar đơ̆ng đe nai ưh? Tam đei lah sơ̆ ih dan bơhngol lăm tơdrong asơ noh, na lăng đe nai tŏk tơ anih pơdah iŏk tơmam apah 'lơ̆ng rŏ? Dah trăp trĭn hloh, ih đei đe pơtă pơm tơdrong kơnê̆ tơjur ih 'bơ̆t anăp bôl buăl. Tơdah nơ̆r tơl noh đei, apinh 'nĕ kơ sơngon, yua kơ 'Bok dŏng pơklaih đêl đei yak năm lăm trong gleh glăn noh. Năr 'nâu, năr 27 khei 4, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơvao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brad Henry, kơ̆l 'bai Tơdrong Thĕng Hrĕh Kĕ Jei. Đe pơma kơnê̆ kơ Sư, Sư ưh kơ pơma kơnê̆ kơ đe. Đe pơm pơmat Sư, mă lei Sư ưh kơ pơma tơwih kơ đe. Sư gô mơ̆ng kơ 'Bok Kei-Dei đĕch, yua kơ Sư băt kơ 'Bok Kei-Dei sek tơlang tơpăt. Pêtrôs 1, chăl 2, trong 23. Athei tơchĕng pơvao kơ tơdrong mơsêh mơyang Yang Yêsu, kăl kơ lăp minh nơ̆r pơma đĕch, rơbâu rơngan linh jang 'lơ̆ng pơrăm đĭ dôm lu tơdrong pơmat tat. Mă lei Sư rơih iŏk thĕng hrĕh. Yua kơ kiơ? Yua kơ dah Sư iŏk tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ăn kơdih Sư lăm kơplah jơ phŭt noh, na tơnăng 'măng dŏng pơklaih lu bơ̆n oei ling lang kơ tang đĕch. Yang Yêsu drơ̆ng iŏk tơdrong tơplih ưh kơ dang ei hloh kơ đĭ đăng. Sư pŭ iŏk tơdrong phak trŏ kơ lu bơ̆n pŭ iŏk na ăn kơ lu bơ̆n tơdrong 'lơ̆ng tơpăt. Lăm tơdrong arih, kơplah lu bơ̆n rơih iŏk pơma tơl tơwih dih băl hăm lu đe che ble, rŏ lăng bơ̆n kĕ jei lăm tơdrong pơma dơnuh noh, mă lei tơhiong lê̆ minh bơhngol. Dôm lu bơngai oei 'maih pơrăm ih, mă tơpă lu bơngai noh oei wơl jrok lăm măng mu, lu sư ưh kơ băt kơ Kră Yang, păng kư̆m ưh kơ băt kơdih oei pơm kiơ. Ih kăl kơ lăng tơdrong tơpă gah pơklaih bơhngol. Pơnhăm đơ̆ng lu bơ̆n tơ kơpal teh 'nâu ưh kơ wă mong răk tơmam dah man pơjing hnam tih 'lơ̆ng. Dôm tơmam noh jơ̆ tơmam yua lăm rim năr đĕch. Tơdrong bơ̆ jang tơpă đơ̆ng minh 'nu bơngai đei dŏng pơklaih bơih, noh jơ̆ jing minh pôm ŭnh atol kơjung tŏk bŏk kial hơbŭt tih ăn kơ đe 'bôh. Tơdah ih đei hlôi mơn lơ lăm dôm lu tơdrong jang, ih gô hlôh ih đei noh ưh kơ đơ̆ng hơdrô̆ tơpang ti kon bơngai đĕch. Ih đei dang ei noh đơ̆ng Kră Yang tuh ăn tơ tơdrong jang noh. Tơdah Sư ưh kơ ăn, mă ih adrin dang yơ kư̆m ưh kơ đei kiơ ôh. 'Nĕ ăn jơhngơ̆m pơang khan ih jơ̆ bơngai hơgei lăm tôm tơdrong jang 'lơ̆ng rŏ. Đơ̆ng lăm tơdrong pơang 'nâu jơ̆ tơm pơm kơ lu bơ̆n 'bônh kơ blĕk tơdah đei nơ̆r pơma che ble dah pơklai. Mă lei tơdah hlôh tôm tơdrong yua kơ đơ̆ng tơdrong 'mêm Kră Yang, lu bơ̆n gô đei jơhngơ̆m iĕm tim huay kơ nŏng pơma tơwih plơ̆. Yang Yêsu pơjao akâu Sư ăn kơ 'Bok sek tơlang 'lơ̆ng tơpăt. Athei krao khan apinh Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n đei đon lui tih wă huay kơ pơma tơwih plơ̆. Athei 'blŏk Kră Yang yua iŏk chăl arih lu bơ̆n hăm tơdrong mơsêh kơplah lu bơ̆n huay kơ ăn jơhngơ̆m pơang pơm 'mê̆ 'mach kơ nơ̆r kơdranh gah Kră Yang. Yang Yêsu ưh kơ sĭ kĕ gơ̆t kơ đe ayăt, mă Sư krao khan kơ đe ayăt păng Sư. Tơ 'nguaih to, teh đak tam mă băt kơ anih đei tơdrong arih ling lang, lu bơ̆n arih kiơ̆ kơ tơdrong juăt kon bơngai gleh glăn. Noh ưh kơ tơdrong kơnê̆ truh hă? Tơdah lu bơ̆n ăn kơ tơdrong pơang kơdih pơgăn đe bu noh chă tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, lăng tơ tuch luch 'bơ̆t anăp Kră Yang, đĭ đăng lu bơ̆n jơ̆ bơngai yoch. Ih đei dŏng pơklaih ưh kơ sĭ ih hơgei đei tơdrong arih 'lơ̆ng 'biơ̆ ôh, yua kơ Kră Yang rơih iŏk tơdrong 'mêm mơnat kơ ih, yua kơ tơdrong 'mêm mơnat noh đĕch tôm ăn kơ lu bơ̆n tŭk lê̆ tơdrong klaih gar. Tơ anăp kơnh, kơplah dêh char jŭm dăr kơ ih nhen thoi pơchah răm, păng pă đei gơh pơwei kiơ dơ̆ng bơih, 'nĕ kơ adrin kơdih, athei krao khan. Kơplah dôm lu nơ̆r pơma kơnê̆ kơ ih, 'nĕ hăt kơ tơl tơwih, athei krao khan ăn kơ lu sư. Kơplah jơhngơ̆m pơang iung apinh wă kơ đei kơdih, athei krao khan apinh tơdrong hiôk hian đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'bĕnh blai lăm jơhngơ̆m. Kơplah ih mơn kơ lăm teh đak 'nâu wă pơrăm ih, athei ngơk lăng tơ 'long pơglang. 'Nĕ kơ hli, Yang Yêsu 'bôh đĭ đơ̆ng lăm mum hlơp, Sư jơ̆ Tơ'ngla mă tuch luch pơwei ih, athei dan jơhngơ̆m pơang ih 'bơ̆t jơ̆ng 'long pơglang, na yak năm hăm tơdrong rơngei Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih băt tôm tơdrong sơ'ngon, tơdrong ưh kơ dang ei, păng dôm kơ đak măt kon lĕch ro lăm tơdrong bơ̆ jang kư̆m thoi lăm tơdrong arih. Apinh huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ kư̆m đei kon ăn kơ jơhngơ̆m pơang iung, ăn kơ tơdrong klaih gar, kơdĭt lê̆ tơdrong 'mêm mơnat. Jơ 'nâu, kon apinh dan tơdrong trăp trĭn, dôm kơ tơdrong ưh kơ dang ei 'bơ̆t jơ̆ng 'long pơglang. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ kon đei jơhngơ̆m gơh gơ̆t, wă kơ kon huay kơ pơma plơ̆ kiơ̆ kơ kơdih kon mă kĕ jei hăm tơdrong iĕm dim. Apinh tơgŭm kon lăng 'bôh dôm lu bơhngol hiong răm đơ̆ng nơ̆r pơma kơnê̆, wă kơ kon krao khan kơ lu sư tơplih kơ blĕk gơnam. Hơpơi kơ chăl arih kon jing 'bai hri ư-ang kơ Ih, jơ̆ hơdah pơchrang đơ̆ng Pơlei 'Lơ̆ng. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, teh đak gô iŏk tơdrong jang păng anăn ư-ang kơ ih, mă lei lu sư ưh kơ gơh iŏk anih ih noh jơ̆ kon 'Bok Kei-Dei. 'Nĕ ăn tơdrong ưh kơ dang ei 'biơ̆ đĕch lăm teh đak 'nâu pơm kơ ih lăng ưh kơ bang kơ tơdrong jang đei tơdrong arih ling lang. Kơplah ih rơih iŏk jơhngơ̆m thĕng hrĕh wă 'mêm mơnat, noh jơ̆ kơplah tơdrong hơdah Kră Yang pơchrang hơdah hloh, athei 'blŏk thoi âu. Tơdrong tơpăt kon bơngai kư̆m đei glăi, mă lei tơdrong sek tơlang đơ̆ng Pơlei 'Lơ̆ng ling lang tơpăt. Hơpơi kơ tơdrong hiôk hian Kră Yang pơgơ̆r jơhngơ̆m ih, oei đei hiôk hiĕk, yua kơ băt kơdih akâu lăm Kră Yang. Hơkat pŭn hiôk ăn kơ ih minh năr plơ̆ng đei kĕ jei đơ̆ng tơdrong mơsêh Kră Yang kĕ jei teh đak 'nâu bơih. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat noh kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.